Gasa ai lăm răng pla bang, čang čang pram bên mâo oanh kơ lan lĕ lan, lan kơ čang gru mơ săp ai khua ban kơ. Mông anei kơmei kơkuh lŏm bi bang mĭt wa ană plei pla khăp. Mông anei mơ̆ng tĭt mông mâo hrei pia hlơ anei mĭt wa. Pia mă mơ̆ng kuah ni kâo kiăng mdah săp kơ mâo mông. Mông anei kâo mâo pưp ayŏng adei đa mâo klei knap tap đuĕ kdăp pơ anih čar Thái anei. Yua dah kiăng mdah brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo hiam pă klei hdĭp. Yua anăn kâo rei mơ̆ng thŭn 2018 truh ară anei ƀing đa ayŏng adei đa brâo rei dơ̆ng hăng gơ̆ hiam pă klei truh kơ ñu kơ plei pla dih. Anăn drei kâo tơña ih, pô hiam pă lĕ ih dôk plei pla dih, tui hŏng Yuăn, dôk hŏng Yuăn hiam pă ih ƀuh. Ñu mâo tương lai mơ̆n? Đa ai, tơ kâo ƀuh, mơ̆ng kâo bĕ sang krư̆ truh anei. Ta lĕ tương lai ƀu mâo. Ñu knŏng ti ngă sat ta mâo. Anăn ya. Ngă sat ta mâo. Bi mrâo ñu tuah tơlơi soh ta. Ta lĕ djơ̆, ñu ƀu djơ̆. Sa dua ta yua mă bruă ta ñu yua gleh. Yua mâo. Kâo tơm lĕ ñu na. Tui anăn mơ̆ng ih lĕ, yua kâo yua mă bruă thơ̆k kơ thơ̆k, ih čem ƀĕ ană kâo, čem ƀĕ ba kâo lĕ. Ơ lah. Brei prăk thâo, brei prăk thâo ih. Ih lĕ, ñu mă bruă ih tui tui mă lo. Ñu lo ih, ñu ƀơ̆ng bah ñu đuč. Ñu ƀu lo ƀă ta. Lĕ ƀu mă ih, ƀing Yuăn ñu ƀu lo ƀă ta. Tui anei dơ̆ng kâo tơña ih ƀĕ, ƀuh yua hgĕt ih thâo ñu wê kơ ta ƀu mă, ƀuh ƀing Yuăn ñu ƀu wê, ñu ƀu dơ̆ng wê ta yua hgĕt? Ñu wai ta, ñu wai yua hgĕt lĕ. Kâo ƀu hluh lăn ñu wai. Lĕ Yuăn ƀu wai, lĕ ta ñu wai. Ơ lah. Ñu huĭ kơ ta. Lăn ya. Ñu huĭ kơ ta ngă. Lĕ huĭ kơ ta đĭ kyar. Djăp bruă. Ih lăng đa đa, yua mă bruă, ƀu dih ƀu anăn ƀu brei. Lăn ya. Ñu dôk ƀơ̆ng lĕ, kiăng dôk mbĭt kiăng ñu. Lăn ya. Ñu nao ñu. Ñu lĕ ai kâo, ai kâo. Ƀu mâo, ƀu mâo kết quả dŏ ñu. Ƀu mâo ta đa tương lai ôh. Ñu tŭ kiăng kpăt nanao ta dih, ta ƀu thâo tơgŭ ôh. Anăn ñu blan tăm dih, rai tăm brei ta ôh, tơ ñu ký hiệp ước, ñu yua tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng ya, tự do nhân quyền lĕ ñu lĕ. Săm tui ta ƀuh ară anei mĭt wa, ană plei pla tui ayŏng adei ta anei lu bi mă. Mơ̆ng anih lăn tăp ngư ta đuĕ ară čar Thái Lan. Đa ƀing dôk sang krư̆ đa 10 thŭn, đa 7 thŭn anei. Knap tap đuĕ čar Thái Lan anei lĕ hiam pă. Tui ih ƀuh anăn, tŭm čô ƀing dôk sang krư̆ anăn đuĕ bi mơ̆ng anei knap hiam pă lĕ ih mĭn. Ñu rŭng hă, ƀudah ñu mơak? Tui krŭk ană Yuăn anei. Tui ih mĭn ih pô ih. Hiam pă lĕ? Kâo mĭn dah lĕ mơak, ƀu ñu đuĕ ôh. Yua ñu rŭng răng ñu đuĕ. Ơ, mâo, anei lah. Ƀing Yuăn lah ta ƀu lĕ ta, ta thâo ñu čip ji ta, ta đuĕ ya. Pơ ƀing knŭk kna ñu mơak hă, ƀudah ta đuĕ ñu mơak ñu, ak ya ta đuĕ ñu čmat tơ lăn ta anăn. Hiam pă lĕ, ƀing ñu rŭng hă, ƀudah ñu mơak? Knŭk kna Yuăn ñu mơak mơh ƀudah ñu rŭng? Tui pran jua kâo ƀuh. Kâo hmư̆. Tui jing kâo hmư̆. Ñu lĕ bi răng đuĕ mă ai, mă ai, bi kih kơ đuĕ ai kơ lĕ. Mă lĕ mă đuĕ. Đuĕ wa, tơ anei ñu lĕ na, tơ kơ đuĕ gĭ ƀu dôk. Ƀu mă ñu, ta đuĕ mơ̆ng anăn ñu mơak. Bi ñu tơ mă. Ñu tơ mă. Ñu tơ djă pioh, ñu tơ kuar lui. Ñu kiăng ta đuĕ. Tơdah ta đuĕ anăn rơgao, hiam. Hiam. Tơ ñu ƀu rơgao ñu mă krư̆. Ñu mă krư̆. Kâo ƀuh tui anăn tui pran jua kâo. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh, kơ bi păng hriă ñu ngă Yuăn anăn lĕ ñu ngă kơ ta anei. Ñu kiăng ta đuĕ lĕ ta mă, ñu mă ta lĕ hiam pă ñu tŭm klei soh ta. Vượt biên ñu lĕ. Čŏng phòng kông ñu, chống phá ta ñu lĕ. Anăn ñu mă kơ ta lĕ ñu bia ñu krư̆, tăp năng ngă ƀăng činao. Djŏ. Lĕ mô̆ ană ta ñu mă, mă lăn ala ta ñu mă pih. Săm ƀing công an xã, công an huyện, công an tỉnh ñu mơak yơh. Săm trung ương ñu dih, kŏ čô čôt ñu dih. Ƀing Nguyễn Phú Trọng, ƀing prŏng, bộ cục đảng ñu, ñu anăn lĕ ñu rŭng. Yua kơ lĕ rŭng kñăm arăng hă mơ̆ng klei kinh tế kơ ñu. Pơ ñu lĕ ñu ƀuăn krŏng rĭm thŭn 2021 ñu lĕ, brei lăm čar tăp ngư, đĭ biar prŏng ih ñu lĕ. Ƀu mâo klei rŭng răng anei dah ñu lĕ. Săm hiam pă mă, 2022, 2023 lĕ. Lu ra trôn ra dua. Tơma. Yua tŭ čuăt lĕ đăo sô đa khe luč. Brâo vụ 2013 mơh, tăm dih. Ñu mâo mă, mâo năm pô gia đình, kơ anih huyện Chư Pưh, xã Ia Hra. Ƀing anăn ñu ƀu mâo tŭm dah vượt biên, vượt biên trái phép dơ̆ng. Ñu tŭm ƀing ñu yua anăn lĕ ƀing lao động bất hợp pháp ñu yua. Ñu ƀu tŭm dah vi phạm tôn giáo nhân quyền dơ̆ng. Ñu tŭm bất hợp pháp yơh. Lao động phải nhập cư bất hợp pháp, ñu mă ƀơi lăn. Anăn Siu Hbeo, ta ƀuh ñu mă anăn lĕ hiam pă. Ñu mă kơ bruă công ty đĭ, Đồng Nai đĭ. Yua liên quan, yua ayŏng adei lĕ thâo, ayŏng adei kơ pơthai đĭ. Yua anăn hă anei dơ̆ng ñu dôk rŭng ai hă anei. Yua kơ lĕ ñu rŭng ñu wê djăp plei hă anei. Ƀu djơ̆ riêng đặc biệt huyện Phú Thiện ta lĕ. Ñu wê mơh wê anăn ñu lĕ thâo huyện Phú Thiện ta ƀuh ngă. Ñu ƀuh mă tê ƀuh wăn mŭt leh leh. Mŭt kŏ ñu leh leh. Rơmah thŭk mơ̆ kŏ ñu mơ̆n anei. Ñu čiăng čê. Pơm nih mơkăn. Tơ ñu kơ thei mơ̆ng anei pơnăp mĭt wa ñu rŭng hloh dơ̆ng kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta anei lu anih lu kwar. Ƀu djơ̆ riêng kơ ƀing anăn wăt ƀing ană ƀuôn sang ta anei lĕ ñu kiăng ngă kơ hơi kiăng ngă mnêč. Tơl mơ̆ teh mtăp anăn ñu pơjing lĕ anei lu ayŏng adei ta lĕ. Arăng thâo sel đuč. Yua anăn tơlơi anei mâo mnĭt mmông mơ̆ng mđung hŏng tơlơi ruă ruê. Kơ tơlơi bruă mă kơ ană ƀuôn sang ta. Ră anei ñu ƀu kiăng pơjing mơ̆ng tơlơi êa drao, ƀudah mơ̆ng ñu pơjing mơ̆ng tơlơi hgăm. Hiam tơlơi hgăm. Hgăm ñu ngă mnêč, ñu pơmĭn lĕ hă ƀing ñu anei ih hâo, kơnuk kna cộng sản anei lĕ ƀing cán bộ huyện, xã, tỉnh, ƀudah ñu mâo prăk ƀơ̆ng, ƀudah ñu prŭng tai. Ih, pui ƀing ñu ƀơ̆ng, ƀing pai ruă, ƀing ană ƀuôn sang plei pla, tlĕ dăp ñu mâo mă, ñu nao wê ta dua boh sang, tlâo boh sang nao đăo anăn. Mkuah amen, tlam amen, tam ñu nao mă, tam ñu nao wê. Ñu yua tập trung đông người. Pơ arăng pơkol ôk mô̆ anei, anei yơh. Ñu pai ƀă pơsat anei, ñu wê anăn, yua kơ lĕ. Ƀing anăn lĕ ñu thâo, ƀing anăn lĕ ƀu thâo bruă đi čar ôh ñu lĕ. Yua anăn. Pơ kiă tơlơi pơmĭn ih dơ̆ng, mơ̆ng anei pơnăp hŏ. Ră anei ta krŭ yơh. Đuĕ, tơ kơ wê mơ̆ ta brei mtih anăn. Ayŏng ană mnuih ta lu. Jing črê đe pơna ta anei. Mơ̆ng lăn čar Việt Nam ta hao đuĕ pơ Thái, yua tơ juă ih. Tơ truh pơ Thái lĕ mtô ñu ta kiăng nao pơ Mi, nao pơ Mi hiam pă lĕ. Anei ñu mơak mơh. Tơ ih wih, ôi wih. Hă dê, ih mơ̆ lĕ ih mơak mơh. Ƀudah ih đŭt leh. Sa ta tơ kơ pô, hă ră anei, tơ mâo anei pơnăp. Kơ mĭn ta rai pơ Thái. Yua kơ ñu tơ juă. Anei kơ lĕ, mă krư̆, mă teh ta kơ lĕ. Pi kơ kơ dih, tơdah anăn ơi adei thâo tap ta truh pơ Mi. Ta ƀuh mơak. Yua kơ ƀuh mơak. Ta rơngot lĕ lăn, ya, lăn plei pla ta pô. Ta mơak. Ta hiam. Pi ta, pi kơnung djuai mai djuai ta dơ̆ng. Anăn yơh. Ta khăm pap lĕ, khăm hnin lĕ. Tơ kơ ƀuh lu mnuih, ayŏng adei mĭt wa lăn nao. Nao ƀuh ƀơ̆ng mơak đuč, ƀuh luh lĕ, pô anei anăn. Čang hiăp sat lĕ, ƀing jŏ krŭ dơ̆ng. Dôk pŏng pŏng ih kơ dơ̆ng. Jing kơ mâo tơlơi hning biă mơh. Bai anăn. Yua anăn mĭt wa, ayŏng adei ih ƀuh leh, pô, tơdah lĕ lĕ kơ brô truh ka ƀudah rup ôh, găn sui dei bĕ, mei dah rup brei ih ƀuh. Ñu anei rup bưp, klei knap, tui sang krư̆, arăng čăm piêng lŭm tai, mơ̆ng kơ kna Yuăn ñu lu yơh tao. Yua anăn, kơ mei mtôm hrei anei lĕ, jing dah brei kơ tơlơi ñu ruă ruê. Yua lu leh, ayŏng adei ta mâo tơlơi krŭ, tui tơlơi knap tap. Nao pơ Mi dih, ƀu thâo lu kơ ayŏng adei ta knap tap tui sang krư̆. Nao mâo prăk kơ mei lĕ hiăp kơ plei ñu hĕ dơ̆ng anăn, kiăng mâo tơlơi tlâo biă bnê, ta ñe ñŭp ĭt. Pơ ayŏng adei ta dôk sang krư̆ mnă lĕ yua ta dôk dlê tlâo anei tơ lăn ala anăn, ƀu lăng. Yua anăn ta mâo tơlơi rơngot mĭt wa. Tơlơi hriă leh ngă anăn, hriă ƀing Yuăn. Knŭk kna Yuăn. Plư dăng ta ngă dăng ta, ñu kiăng ta nao mă bruă đuč, ñu ƀu kiăng ta ngă bruă đĭ čar. Ih lăng tui mei dôk ta dôk pơ Thái đa lu ayŏng adei ta dôk pơ Thái, ta biă mnuih. Đa lĕ anei lĕ. Ta nao truh pơ Mi ƀai ta ngă, anei kiăng ngă anăn ñu lĕ. Anăn ƀudah ta truh pơ Mi, ta ngă anăn kơ tŭ yua kơ ta. Mơ̆ng ih tŭ knap leh yơh ih pơdah, arăng ƀuh. Pơ ih nao pơ Mi tơlơi rơngiê leh. Ta lăn rơngiê tơlơi mơak leh, arăng brei leh lăn čar ih ngă anăn. Tơlơi si lăng ta dơ̆ng. Anăn yơh, tơlơi phim tài liệu anăn, ta mâo lăng ta. Mơ̆ng anăn ngă anei yơh, arăng dlăng. Mơ̆ng anei ih pơdah anei yơh, arăng ƀuh. Mơ̆ng ih knap tap anei arăng thâo. Anăn anei mĭt wa. Anăn pih pang bruă. Anăn anei ană plei pla anăn ayŏng adei lĕ anăn. Kơ truh pơ Mi găn rơngiê, ta pơdah, ta pơdah kơ jing ngă anei, pơdah kơ ñu arăng pơjing ta. Pih pang arăng pơjing sel đuč. Ih ƀu pơjing ôh. Ih ƀu djai ôh. Mdah anei tha ih jing mơh. Djai sel ƀuh mâo pô hlei ôh dih. Săm ta hdĭp lăn ala hiưm pă, ta khŏm pơdah, khŏm ngă. Pơdah kơ ta ngă, ta jing mă djă rơbŏk djă thŏng dê koh ƀing Yuăn pơdjai ayŏng adei ta mơh. Pơdah bruă ngă, ruă ruê, kơ tơlơi hdĭp ñik ñak tơpul Yuăn. Leh dơ̆ng brei tar ƀar lăn ala anei mnuih thâo ƀuh kơ tơlơi ngă sat. Anăn mĭt wa. Anăn pap ñe ih mĭt wa ană tring ƀuôn sang hlei anei anăn jing hlei hip ya blan tlâo anei. Pă Việt Nam ƀuh mă pharia leh anăn ya. Anei mei mda leh, mei dôk anăn, anăn Việt Nam ñu hội nhập trường, hội nhập anăn ñu Liên Quốc anei lĕ, kơ bang anei lĕ. Brei ih ƀuh lă, yua tơ Việt Nam hiam leh, ñu lĕ ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Quốc. Yua anăn kơ bang Việt Nam anei mei mdah, ih ƀuh lă, hiưm pă lĕ, knŭk kna cộng sản Việt Nam ñu đại sứ người dân bản địa. Hiưm pă lĕ, mơ̆ng anei pơnăp, knŭk kna Yuăn ñu kiăo Trung Quốc hă, ƀiădah kiăo tơ kơ Mi, tui ñu hă anei phương hướng ñu dua kdrêč. Ñu kiăo tơ kơ Mi, ñu huĭ rơngiă đảng. Ñu kiăo tơ Trung Quốc lĕ ñu huĭ mơh, mất nước. Ñu Trung Quốc, huĭ Việt Nam á, tui Trung Quốc ñu lĕ Bắc Kinh hai leh. Sukai anăn, Trung Quốc anăn lĕ, kơ Việt Nam hŏng Trung Quốc anăn. Tập Cận Bình. Ñu lĕ đối Việt Nam hŏng Trung Quốc jing Hà Nội lĕ ñu yua Bắc Kinh thứ hai. Yua kơ ñu khẳng định tơ anăn. Hoàng Sa Trường Sa ñu čiêm ti leh. Anăn đối với người dân Việt Nam hŏng anei ƀu mâo uy tín với Đảng dơ̆ng tah. Yua kơ ñu mâo uy tín, ñu ƀu ngă ôh jing. Cộng sản nội bộ Đảng là một nẻo, chỉ người dân chúng ta đấu tranh, còn người trong Đảng nội bộ ƀu mâo đấu tranh ôh. Yua anăn hŏng anei ană ƀuôn sang ñu lu lĕ rŭng, ti lăn anei. Anăn mông anei kâo pap ñi mĭt wa, anei yua hlei pia đei lĕ, đei hŏ hang hiăp anei lĕ, kiăng mâo mdah brei dih, dăng hŏng klei, tlaih čŭn kơ klei ruă ruê ayŏng adei ta lĕ. Mâo mnĭt mông Dega News mčih kơ ruă ruê kơ bni ta ƀă anih lĕ pap lei.